Au ni dau nanamaki tu mai na bogi vinaka nikua. Ni sa nodaru botiboti kei Punjas Scan and Win Exciting Prize ena Diwali qo. Vanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada ni sema tu mai na nomuni itokani dau ni veiqaravi sa mo digitaki. Na vanuinui vinaka tale ena vuku ni nodaru talanoa lasa, veiwali, veisame kei na veidredrevaki ena veibogi kece sara mai na Moniti, Vukelulu kei na Vakaraubuka. E me vaka ni bogi toka ni Moniti nikua, bogi toka ni nodaru na veidredrevaki toka. Talanoa toka ga ena vuku ni wali tu ga ni qaravi tavi ena vuku ni kena mai cava toka dua na siga nikua. Vakabauta ni vuqa vei kemuni na dadabe toka mai. So beka ra so se qona toka, vei kemuni na vakayakavi toka. Vanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai ena vuku ni nodaru botiboti kei Punjas Scan and Win Exciting Prizes ena Diwali qo, e. Vanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na dau vata voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi tavi. Kau ni sema voli mai kina ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na wekada kau ni dau vata voli mai vanua tani, vanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Na botiboti, na talanoa lasa, na veiwali, na veisame kei na veidredrevaki, na vakavinavinaka vakalevu vei Punjas ena vuku ni nona veitokoni. Vei kemuni kece sara na wekada kau ni sarasara live tale tiko ga mai na Facebook page ni Viti FM. Vanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Daru veiwali tu ga ena vuku ni dua ga na italanoa vakarautaka toka qo me daru na veidredrevaki tu ga kina. Iwali tu ga kina ni kuri ni vakanananu. So beka ra toka vakayawa toka mai na nomu vuvale, toka beka qori mai vanua tani, se gole tu vakacakacaka. O tu veiyawaki beka kina nomu daulomani, qo totoka ga na yawa me daru na veidredrevaki tu ga kina. Qo me baleta ga ratou le tolu. Ratou le tolu na cauravou. Ratou duidui koro kece sara. Dua na cauravou ni Yasana o Rewa, dua na cauravou gole mai na Yatu Lau. Dua tale vei iratou na cauravou ni Namosi. Dua sara na kena yakavi eratou sa mani plan taka sara ratou na itokani qo me ratou lai gunu yaqona. Qo na gunu yaqona qo, ia ko na cauravou ni Rewa vei iratou dau ka yalo totolo toka. Dau totolo, dua na ka na yalo katakata toka vei koya. Ko na veitalanoa me vakadodonu, ke ko tale vakacalacala ni veicalati na veitalanoa. Koya sa dau, dua na ka na levu ni nona dau katakata na turaga qo. Io, o turaga ni Namosi ko dau, cauravou ni Namosi, cauravou ni Namosi ko dau gone dau vakatikitiki toka. Gone qaseqase o koya. Io, kena ikatolu vei iratou, koya sa dau koya ga tu ruarua beka vei rau na ivukivuki ruarua ya. Sa dua na gauna ratou sa lai gunu yaqona toka kina. Sa ratou gunu yaqona toka qo, sa ratou plan sara. Isa, sa voleka qo ka na, voleka na siga ni sucu, voleka na vatawasi. Ratou veitarogi toka o ratou, iko na lai vatawasi vei, iko lai siga ni sucu vei? E sara mo cauravou ni Rewa. O yau na vatawasi siga ni sucu, au na gole i Suva. A dede au vinakata mo lai raici iratou mada noqu friends mai Suva, o ratou noqu tavale. E sara mo turaga ni Namosi. Oi, oi. O yau na siga ni sucu na vatawasi qo, au na tu voli ga na koro. Sa vatuka nodratou veitalanoa. A mani kauta cake sara mo turaga o cauravou ni Namosi dua na, cauravou qo sa vei dua na vakauta sara mo koya dua na qito me ratou qitora. Me rawa ni bau yaga toka kina nodratou gunu yaqona, e. Sa va sara qo nona vakasama. Vakacava mada kevaka kedatou dadabe toka qo. Kevaka kedatou se vuli tiko. Sa dua na ka na binibini sa koti oti na co sa kere mo qasenivuli. Me datou sa rekireki. Qo na sa reki tu kina na co sa dua na binibini co sa tu vaqo. Sa qai nodatou itavi na kau benu. Sa vatuka na nodratou veitalanoa, sa vakasama toka ka katakata vei iratou. Kevaka tou na mani lako, tou na mani lai ka na qarava na itavi, kemudrau na vakaio se sega. Sa ia sara na tou cauravou ni Rewa, io. Au na koya ga tukuni vei au na cakava. Qai vatoka ga na nodratou veitalanoa sa sini ka bera sa ratou veitalanoataka vaqo sa pasi vaqo dua na gone yalewa matai ni nodratou katuba. Qai tu cake o koya na cauravou ni Rewa qo qai muria na gone yalewa. Na qai muria ni sa raica o koya na gone yalewa qo ni sa lai curu sara na loma ni dua na vale ya, ena vale ya taukena tiko dua na qase, na qase qo dau qase vakarerevaki, vadomobula tu na loma ni koro ya. Na gauna sa lai curu kina i loma o gone yalewa qo dua na ka na levu ni rere qai tarai boy ni Rewa qo. Ko qai curu yani o koya i katu, qai lako o koya me lai rai mai katubaleka. Ko nona qai lai rai mai katubaleka e raici gone yalewa tiko va, e. Sa lai rai tiko mai o koya i katubaleka me sa waraka o koya me basika mai va ena mata ni katubaleka ni rumu. A dabe tu ga vaya o koya sa sini ka bera o koya sa taubale mai dua na gone yalewa. Nona qai taubale mai na gone yalewa ya. Sega tale ni waraka o koya ni sa toso voleka sara ga ni. Sa nanuma sara o koya de o va sa kacikaci tu mai, sa taubale tu mai. Na qai taubale tu mai na gone yalewa qo, sa ia toka ena o koya. Va, va, va. Vale, qai kidacala mo qai rogoca na qase na kaciva sa caka tiko yani katubaleka. Va, va. A kila sara na qase, dua sa kacivi luvequ yalewa tiko. Qai taubale mo ko loma ni rumu. Nona qai taubale mo qai raica ko dua na qavokavoka e ratou ni katubaleka. A ia serena na qase. Oi! O cei kacivi vua tiko? Sega ni ka bera tale na cauravou ni rewa qo. Va, lima, ono, vitu, walu. Sobo, nomu ga de cauravou yalo katakata. Qai kila tale tu ga na rere. E dua na ka na nodrau qaseqase o rau na cauravou ya. Rau kila ni pasi na yalewa, rau kila ni na muri na cauravou ni rewa qo. Rau nakita sara me lai kaci. Sobo. Ia vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua, rau a nakita sara ga o rau me raica na cauravou ni sa pasi o gone yalewa. Kila vinaka o rau ni o gone yalewa nona ta, dua na tagane, dua na qase yalo katakata. O rau qai nakita me lai kaci tu i katubaleka. Na gauna sa kaci kina, au sega ni kila ni o cauravou ni rewa qo dua na ka na nona vinakata sara ga me dua na nona gone yalewa. Sa mani cala tale ni gauna qai kacivi va kina, o koya sega ni kila tu na yaca i va taucoko, sa kaci toka qo va, va. Sega ni kila ko va Siti se o va Seva se o cei. Kaci toka qo va, nona se va toka ga sa basika mata mai va. Sega ni ka bera tale ko va, lima, ono, vitu. Sega, qai kila tale toka ga na rere na cauravou qo. Ia vei kemuni kece sara na wekada ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua, kevaka o sa mani o lako lai kacivi nomu gone yalewa ena sereki qo, ena tawase ni yabaki siga sucu qo, ko tale ni qai rere. Kevaka o raica ni tamata yalo katakata o nona ta, ke sa raica ga ni sa katakata me katubaleka, iko tekiduru ga ni qai tukuna vua, au na bolea mo colata na icolacola kece. Colacola bibi se colacola cava ga, solia mai vei au, vakataqara mai vei au. Ia na cauravou ni rewa qo a ca ga ni, ia, vakavei au de veivarokoroko beka. Sa mani tomana ga ni ko va, lima, ono, vitu, e. Vanuinui vinaka tu yani vei Vilisi Yang kei ratou kece sara na nona ilawalawa. Cola vina mai Nadawa ga qo, vakacauritaki ni qo na soso yaqona ena bogi vinaka nikua. Vata tale kina vei Meka Naisilisili. Vava. A rawa beka ni vava. Vanuinui vinaka tu yani vei Sala Livaliva Lui, dou bula vinaka. Meka Naisilisili kei ratou kece na nomu ilawalawa, vata tale kina vei Vilisi Yang, vanuinui vinaka tu yani mai Nadawa. Oge a diva. Oge a dina, vinaka vakalevu. Vata tale kina vei Vili Tati kei ratou kece sara na nomu ilawalawa, vanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Na vanuinui vinaka tu ga yani vei Kele Koroi, malo vinaka, malo bula Tovata, qo ga ena dela mudremudre mai Balawa Viriki, Vaturova, Kele Mete, Koroi Dimuri ga qo veinanumi tiko yani. Bula maleka Meka Naisilisili, sobo. A tu na isavuca. Vanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua, vinaka vakalevu na sema tu mai. Vata tale kina vei Emi Sauleca, ni bula vinaka marama tau. Tina Ijo, bula vinaka, vanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Niu Mai Astaka, cola vinaka, vanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara na wekada, kevaka cauravou ke yalo katakata tiko, qaqarauni kevaka o na mani gole e so na vanua, e so na ka yalo katakata tale ga, e so na ka vadobula tale ga e tiko mai kina. Kevaka o sa mani vinakata na yalewa, taura tiko ga na nomu yalo katakata. Vanuinui vinaka tu yani vei Meme Koroi. Kere veiwotai ga ena qara ni tasiri. Dou bula vinaka. Vanuinui vinaka tu yani ena qara ni tasiri. Dou bula maleka. Vata tale kina vei iratou kece na ilawalawa ni ratou sema tu mai na House of Pain Bar. Vanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Vili Tati Qumuvutia, Qumivutia. Vinaka vakalevu na sema tu, vanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Na Botiboti kei Punjas, scan and win exciting prizes this Diwali. Nomu itokani dau ni veiqaravi sa mo digitaki. Na talanoa sa na veiwali na veisame na Botiboti. Na maka tale mai ena bogi ni Vukelulu.